Ruslan Deng Rimbo ri Bunga Baji. Assalamualaikum Deng Jinne, Deng Nai, Pak Ustad. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bunga Baji, Kecamatan Bungaya. Berarti rate di, Deng Nai. Bunga Baji apa? Bunga Baji, Kecamatan Bungaya. Oh, iya, berarti rate ri Jalan Malino. Jangan tahu kampung, nah. Bunga Baji, Kecamatan Bungaya. Sanging bunga-bunga. Iya. Mikir kampungku Bunga Bangkai. Bagaimana itu hukumnya, Ustaz, kalau kita sholat sunat baru ada orang mengikuti, iya, tapi kita niatnya sholat wajib? Iya. Tetap niteruskan injo sambayang sunnatta, tena tonna nilarang inne ri boko minawanga, iya, dan ri boko nia'na sambayang wajib tetap sah. Oh. Cuma nia'mo nirubah. Iya. Ka sambayang sunna kan tena kulompoi takabberekku. Iya, iya. Tapi iya, karena nia' battu ri boko langsung, tena tonna A, I, U, langsung ji ri kanangku menteng. Iya. Allahu Akbar. Maka punna rokkoakko pasa'rami. Allahu Akbar. Iya, iya, iya. Ya, supaya nalangngereki. Iya. Dia ikut. Punna sambayang sunnatta qabliyah, tena sebelum sholat wajib, iya, maka begitu ki le'ba' a'bari sallang, katte tosseng a'jari ma'mumna anne lapung tau. Oh, motorki. Katte tosseng ri sumari kananna. Oh, iya, iya. Tapi kalau kita ba'diyah, sambayang sunna sesudah sholat, berarti le'ba' maki sambayang parallu. Iya. Teruskan saja dua rakaat, iya, pinawang, a'bari sallangki, nasambungimi. Iya. Dua rakaat tersisa punna lohoro atau asara. Iya, iya. Selesai, tidak usah persoalkan. Tea' maki pawangi. Iya. Karena ka sambayang sunna kan disompae. Iya, iya. Karena tetap dia sholatnya sah, iya, dan tetap anggappai pahala berjamaah. Berjamaah, iya. Ngape punna nipauang, gappa bawai kodong kala se're sedi ilmuna. Iya. Nipauangi na, iya, siagang anjo nanjo ya nakala mate. Berarti tena sambayangku, iya, na naulangi siagang motere. Dia perlu dia ulang tetap. Betul, iya. Jadi boleh sholat sunat imam, taua nipinawang punna tena battua niassengi. Yang tidak boleh kalau imamnya sholat wajib, napakattimi naung ri boko niatnya sunat. Nah, itu tidak boleh. Itu barangkali Pak Ruslan Deng Rimbu. Bunga, Rimbu, Bunga Baji. Bunga Baji. Iya. Daerah itu baik. Yulianti Marala, assalamualaikum Deng Nai, Deng Jinne. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Bunting Beru? Bunting Beru. Kata, oh, Kak. Yulmar. Yulmar. Iya, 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 iya. Apa, Kak? Mauka' bertanya ini, Ustaz. Iya. Nah, karena punna maeki ngantara jenazah, iya, di kuburan, apa bisa menziarahi kuburan yang lain? Iya. Iya, kan, iya, biasa. Bagus. Iya tong inne. Iya. Tena namae, padahal justru kesempatan maeki assiara kuburu. Iya. Maeki angngantara tu mate, kesempatan tommi mae assiara kuburu. Iya, iya, iya. Nasaba wattua nisawalaki. Iya, iya, iya. Eroki sallang mange tena seng angngantaraki. Iya, iya, iya. Atau wattua tidak ada. Jadi, tidak benar bahwa, iya, kalau kita mengantar jenazah ke kuburan, iya, tena kulle sengka-sengka ri marenga. Iya. Yang benar adalah punna nierang tu matea, teki rong sengka-sengka ri kuburu marenga. Iya. Sebelum le'ba' nikuburu. Iya. Ka bayangkan punna ianjo tu matea nierang nampa tena rong jona paralluang. Sehingga kemae ngaseng tu, karena masing mae naboya anunna. Jera'na. Tentu kodi pakkasia'na tu, tuh, keluarganya, keluarga. Kira-kira itu maksudnya. Ya. Ianjo kira-kira maksudna, sehingga punna maeki angngerang tu mate, teki rong sengka-sengkai. Ya, ya. Tapi sesudah pemakaman, ya silakan kita anu. Iya. Atau kan tena nanti namaeki injo ri kuburu'na, cengke injo keluargata. Oh, iya, iya, iya. Ya, kita tetap ikut ke pemakamannya ni jenazah berua nierang. Iya, iya. Sambil injo kipappala' doangang minjo tutoaya. Iya, iya, iya. Kan dia tahu ini kalau ri kubur kan. Nah. Dan yakin bahwa nalangngereki battu. Iya. Karena orang di kubur itu mendengarkan komunikasi. Tidak usah ke sana. Iya, dia maki main join ke mereka. Barangkali jauh jaraknya. Anu, poeng, kodi poeng punna mate niantara' nampa tassimbung taua. Barang tena tonja tu tamminawang. Iya. Jadi tetap maki' di situ, nakana taua berkumpul. Iya. Anjo maki' kumpul anjo ri tumate berua, iya, kibaca tommi pati anjo mae keluargana lalang ri kubur, kan. Iya, seperti itu. Ka le'ba' tonga' anjo nakke mae ri kuburang angngantara' tau mate. Na sitabanni nia' tong passiassengang anjoeng kuburu'na. Lampa nganu duduma' kodong, laddakka duduma'. Ka tena jana bella anjoeng. Ya, ada tiga langkah kapang. Na nibesokka'. Woi, kodi punna. Kasipalli. Jari tena. Kira-kira itu hanya berkait etika. Iya. Etika. Ka nacidiki kodong ana'na, nakana, katanya paralluna datang. Iya. Tapi sesudah dikubur, nah, itu juga tidak boleh lama tinggal di kuburan, pulang maki' karena lammaressa malaekaka. Iya. Sehingga, ya, sallo ginjo. Apa sih, paressa tongki'? Paressa tongki'. Jadi hanya saja, jangan mi, cocok minjo dari segi etika, akhlak. Ka punna ngantaraki' tu mate nampa langsungki' ta'bongkara' lalang masinna mange anjo mae bijanna musirai. Hambarki. Kodi kasia'na kodong tu keluarganya orang meninggal. Etika betul. Kayaknya Yul Maria nampa napunnetu pakuta. Kira-kira nene segang. Kira-kira. Bura-bura'nea. Iya, nampa. Niappa poeng kamma kana punna bunting beru tau teako sapora sengka. Kira-kira. Dia seng negara na denna ka. Daeng. Muhammad Saleh. Daeng. Daeng Nassa. Oh, Daeng Nassa. Punna sumi Deng Lumut tu pura-pura Daeng. Samsudin Daeng Malewa. Oh, iya. Tau balu mungkin nalewa. Iya. Daeng Timarala. Tigero saba'-saba' gissara kubur kere. Kasipalli punna bunting beru. Iya. Abdullah Daeng Sewang atau Abseng ri Faisal 17. Nakana, apa boleh tidak membaca pangngumpu' untuk salat magrib, rukuk ketiga? Juga salat isya, juga salat isya, oh, rakaat kapang? Rakaat ketiga, empat. Jari sambayang Manggaribi, sambayang Isa, sambayang Lohoro', sambayang Asara', sambayang Subuh, pokoknya ruang rakang pertamaya ji make pangngumpu'. Punna sambayang Manggaribi raka makatallua, tena pangngumpu'na, Patiha ji bawang. Lohoro', Asara', Isa, tiga, empat, tidak ada pangngumpu'na, Patiha ji bawang. Oh, boleh tidak? Berarti boleh membaca pangngumpu'. Oh, tidak boleh karena tidak ada contoh dari Nabi. Oh, iya. Jadi, pada rakaat ketiga, tidak usah baca pangngumpu'. Ya, untuk apa kibaca pangngumpu' sallo-sallo? Na memang tidak ada tuntunannya. Le'ba'na ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahu Akbar, rokko' maki', jammaki' tambahi, karena tidak ada tuntunannya. Jammaki' pare'-pareki. Iya minne menambah-nambah begini namanya bid'ah. Jadi, jangki' tambah-tambah karena tidak ada tuntunan dalam agama. Iya. Jadi, cuma maki' adalah. Ya, termasuk ini kan menambah-nambah urusan ibadah ini. Iya, dan ini aslinya ini. Beda kalau ada yang menambah. Siapa tahu kikana ammacaki' Najai-jai pahala. Najai-jai pahala. Atau dapakki' bonus battu ri Allata'ala. Iya, tidak, karena tuntunannya battu ri Nabita kamma injo. Tena pangngumpu' rakaat ketiga dan keempat. Iya minne matu-matunna Baruga Sipakainga'. Sama Daeng Sewang anne ranggaselai. Iya. Makanya kutana. Iya. Atau mungkin poeng le'baki' injo amminawang sambayang ri boko misalna. Imanga rakaat ketiga maraenga sallo kamma ammenteng. Iya. Nia'mi injo ta'tila ri jamanna. Barang maca pangngumpu'. Ya, padahal mungkin baca Fatihahnya yang agak lambat. Kan beda itu punna kana, "Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin," siagang, "Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim." Pada rakaat ketiga tentu lebih salloi. Iya. Nah, betul lah, bukan main ammenteng, barang maca tu pangngumpu' poeng, padahal tidak baca pangngumpu'. Baik. Yang terakhir, Ibu Ayu ri Daeng Tata mau tanya Pak Ustaz, haruskah kita bergeser posisi bila mau salat sunat sesudah salat wajib? Mohon penjelasan. Iya, ada yang memahami, kabusu' anjo tampa' nipakea sambayang la'jari sa'bi sallang ri allo ri boko. Itulah yang mendasari sehingga le'baki' sambayang parallu, punna sambayang sunnaki', lettekki'. Apa na lette' sollanna na nia' rua tampa' ansa'bi. Umbarang anjoengi ri bate-batena tidak apa-apa. Jadi kalau dibilang apakah harus? Tidak. Cuma punna eroki' allesso' jauh lebih bagus karena pila' jai tampa' ansa'biki', ma'nassana le'baka napake su'ju' ri sambayang sunna'na. Iya. Itu Ibu Ayu di Daeng Tata. Daeng Tata. Iya.